أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الميامين، واللعن الدائم على أعدائهم وظالميهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين. توكلت على الله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختدانە وەخێر. خودا ئەجر و سواودان بنووسنێد وە یاد شەهادەت ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانی و لەبان بەنەماڵەی و ئەسحابی و ئەنساری، ان شاء الله. عەزاداریم ئەرا ساحب زەمانە، سەڵام خودا لەبانی و خودا ظهوری نزیکەو بکەد ئەرامان، ان شاء الله. و عەزاداریم ئەرا مەرجعمانە سەید سیستانی، خودا حفظی بکەد. و عەزاداریم ئەرا گشت مومنین و مومنات لەبان زەو، و عەزاداریمیش ئەرادانە تەمەشاکەرەیل عەزیزمان. پشمە پیدان خودا ئەجر و سواودان بنووسنێد لەبان ئەی موسیبەت عەظیمە، موسیبەت ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانی و لەبان بەنەماڵەی و ئەنساری و ئەسحابی. ئوشیمن: السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. روژ 11ی محەڕەم گشتمان زانیمن، ئەو روژەسە کە بەنەماڵەی ئیمام حوسەین جاری هانە کەربەلا و هانە بان زەو کەربەلا، و جاری هانە ناو ئەو موسیبەی گەورا، و جاری ئەو لەشەیل تاهرە، ئەو لەشەیل پاکە، جاری ها وەر چەویان. لەیلە چادریان ئاگر دریایە، و لەیلە هەر یەکی لەلیان لەو ژنەیلە و لەو دوێتەیلە و لەو مناڵەیلە و هەر یەکی لەلیان ئەیە باوگی چی کوشیا، ئەوە کوڕی کوشیا، ئەوە برای کوشیا، ئەوە کوڕ برای کوشیا. و جاری هانە ناو ئەی موسیبە و کەلەمە. توایم لەی حەڵەقە ئەرادان بەحس بکەم کەی بەنەماڵەی ئیمام حوسەین بردێنان لە کەربەلاوە دەریان کردن، رویان کردنەو کوفە. کاروان ئیمام حوسەین کەی دەرچی لە کەربەلاوە ئەرا کوفە، ئەرا قەسر ئبن زیاد، خودا لەعنەتی بکەد، لە کوفە، قصر الإمارة. مؤرخین ئوشن لە دوای کوشتن ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانی، روژ 10هم، و کوشتن براگانی و ئەوڵادی و ئەنساری و ئەسحابی، ئەو لەشەیل تاهرە، ئەو لەشەیل پاکە مەند لەبان زەو کەربەلا، و عومەر کوڕ سەعد، خودا لەعنەتی بکەد، ئەمر جەیشی دا هەر کەسی لە خوەیان کوشیایە دەفنی بکەن، و هەر کەسی لە جەیش ئیمام حوسەین کوشیایە بیلنەی لەبان زەو. روژ 11ی محەڕەم، طبعاً ئەو شەوە فرە شەو قورسیگ بوی لەبان دڵ سەیدە زەینەب، سەڵام خودا لەبانی. شەویگ بوی فرە قورس لەبان دڵ مەولامان ئیمام زەین العابدین. شەویگ بوی فرە قورس لەبان دڵ بەنەماڵەی ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانی. رووژ 11ی موحەڕەم، عومەر کوڕ سەعد، کە خوەی قائد جەیش بوی، ئەمر دا بارن ئەسپ و حشتر تا کاروان ئیمام حوسەین، بنەماڵەی ئیمام حوسەین دەریان بکەن لە کەربەلاوە بۆنان ئەرا کوفە، ئەرا قەسر الئیمارە، ئەرا لای عوبەیداللە کوڕ زیاد، خودا لەعنەتی بکەد، کە خوەی والی یەزیدە لە بان کوفە. هاوردن ئەرایان لە رووژ 11ی موحەڕەم. ئەلوا ئوشن، ئوشن: خرجت قافلة الحسين عليه السلام وتحرك موكب السبايا من كربلاء إلى الكوفة في اليوم 11 من محرم سنة 61 للهجرة. لە رووژ 11ی موحەڕەم لە ساڵ 61 هجری، دەرچی کاروان ئیمام حوسەین لە کەربەلاوە ریو کردن وەرە کوفە. چوین دەرچین؟ ئیسە زانستیمن ئەلەی تاریخە دەرچین. چوین دەرچین؟ ئەلوا ئوشن، ئوشن: حمل جيش عمر بن سعد السبايا على أحلاس أقتاب الجمال بغير وطاء ولا غطاء، وساقوهم كما يساق سبي الترك والروم في أشد المصائب وتتقدمهم الرؤوس على الرماح. ئەو شکڵە دەریان کردن. حشتر ئەرایان هاوردن، حشتر زەعیف، حشتر نەخوەش. و ئی حشترە هاوردنەس ئەرایان نە غطاء ها بانی تا مقێتیان بکەد لە خوەرەگە، و نەیش وطاء ها بانی تا وەختە بنیشنە بان پشت حشترەگە و نەرم و شونیان نەرم بود و وە ئیسراحەت بنیشن. حشترەگان هەلوا هاوردنان، نە غطاء لەبانی بی و نە وطاء. وطاء ئەو چتەسە لارو خەنێ بان پشت حشترەگە، یەکی نیشی لەبانی تا پشت حشترەگە لە ڕیکردن عەزاو پای نەیەدن، عەزاوی نەیەد. و غطائیش ئەوەسە وەگ مەحمەلە، وەگ هەودەجە، چشتیگە لوا وەگ شەمسیەسە بان سەریان گردن تا خوەر نەیدە لیان. فەنانە نە بان، کوڵ ئەلوا حشترەیلیگ نە بان دیرد، نە چشتی نانەسە ژیریان و بڕیگ لەلیان وە پا دەریان کردن و ئەو سەرەیل تاهرە، سەر ئیمام حوسەین و سەر براگانی و ئەوڵادی و ئەسحابی و ئەنساری گشتی سەریان بڕینە و بەرزێو کردنە لەبان تک تیر، نانەسانە بان تک تیرە و بەرزیان کردنە، نانەسەیانە وەردەم کاروان ئیمام حوسەین، وەردەم ژن و مناڵەیلیان تا بنوڕنە سەرەیل باوگەیلیان، کوڕەیلیان و برایەیلیان و شویەیلیان. وەی شکڵە دەریان کردن، وە ورسی و تینی و بیکەلپەلی و بەدبەختی دەریان کردن، لە کەربەلاوە ڕوی کردن وەرە کوفە. توام یەک چت تر ئەرادان بوشم. ئەو سەرەیل تاهرە، ئەو سەرەیل مقەدەسە، 70 سەر زیاتر کەمتر تاریخا ئەی بەینە ئوشت. قەبائل عەڕەب ئەو مەوقە لە ناو ئەو جەیشە، جەیش عومەر کوڕ سەعەد خودا لەعنەتی بکەێد، جەیشەگەی تەقریبەن وتمە پیدان ئەلەو حەڵەقەگان تەقریبەن دەور شمارەیان 30000 نەفەر بویە. 30000 نەفەر. حڕ کوڕ یەزید ڕیاحی، سەڵام خودا لەبانی، وە 1000 نەفەرەو وسیاوی وەختە ئیمام حوسێن ڕەسی زێو کەربەلا. لە شوونی عوبەیدللا کوڕ زیاد، عومەر کوڕ سەعەد کل کرد وە 4000 نەفەرەو ڕەسینە زێو کەربەلا بوینە 5000. لە شوون 3ی محەڕەم تا 9ی محەڕەم شمارەی جێشەگە ڕەسیە 30000. طبعاً بعض الروايات وشێت 70000 شمارەیان بووە. ئیمە بلا بشیمن کەمترین شمارە 30000 نەفەر بوون. ئەو کەسەیلە کە دەرچین ئەرا کوشتن ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی، ئەیانە گشتیان ئنتماع عەشائری دیرن، کوڕ عەشایرن. ئیسە ناو بڕی لەو عەشائرەیلە ئەرادان ئوشم. خاس، فە ئەیانە تواستن نزیکەو بوون لە ئبن زیاد، والی یەزید لەبان کوفە، خودا لەعنەتیان بکەێد. هەر عەشیرەێگ چەن سەریگ لەو سەرەیل تاهڕ مقەدەسە دانە پیان تا بوەنەی ئەرا ئبن زیاد لە کوفە و ئبن زیادیش دەس بوەد پارە بێدە پیان، دەس بوەد جائزە بێدە پیان. خاس، ئەلێوا کردن، سەرەگان بەشیانەو کردن لەبان ئەو قەبائلە، قەبائل عەرەب، هەر یەکی لەلیان بەش خۆی برد لەو سەرەیلە، تاکو بۆد ئەرا ئبن زیاد لە کوفە و بوشت ئیمە ئەی سەرەیلە بڕیمنە تا جائزە و هەدیە و ئکرامیە ئبن زیاد بێدە پیان، خودا لەعنەتیان بکەێد گشتیان. ئیسە انشاءاللە ئوشمە پیدان ئەو قەبائلەیلە ناویان و چەن سەر هەڵگرنە، هەر قەبیلەیگ چەن سەر بەشی کەفتیە، ئوشمە پیدان گشتی، بەس بلا وە یەکەو بچیمن براگانم خوەشکەگانم، یەک ناوبڕی بویمن بچکڵێک و بامۆ لە دویای ئەرا خزمەتدان انشاءاللە. براگانم خوەشکەگانم، هاتمەو دوبارە ئەرا خزمەتدان. وتمە پیدان ئەو قەبائلە، ئەو سەرەیل تاهرە، ئەو سەرەیل مقەدەسە بێن خوەیان بەشیەو کردن تا هەر یەکی لەلیان بچدن ئەرا ئبن زیاد، ئەو سەرەیلە بێدە پی تا ئبن زیاد جائزە و ئکرامیە بێدە پی. تاریخ ئەلوارامان نەقڵ کەێد، ئوشن: اقتسام القبائل الرؤوس والمجيء بها إلى ابن زياد اللعين. كانت رؤوس أهل بيت الحسين عليه السلام وأصحابه 78 رأسا، فاقتسمها القبائل للتقرب بها إلى ابن زياد. تا لە ئبن زیاد نزیکەو بوون، 78 سەر تاهڕ مقەدەس بوون، سەر ئیمام حوسەین و سەر براگانی و ئەوڵادی و ئەوڵاد براگەی ئیمام حەسەن و ئەوڵاد خوەشکەی سەیدە زەینەب و ئەنساری و ئەسحابی، گشتی 78 سەر بویە. للتقرب بها إلى ابن زياد ويزيد لعنهما الله، خودا لەعنەتیان بکەێد. قال أبو مخنف، خاوەن مەقتەلەگە، خودا ڕەحمەتی بکەێد، في مقتله: فجاءت كندة، کندە عەشیرەی مەعروفیگە، عەشیرەی کندە، وشنە پی بەنی کندە، ئەو عەشیرەت کندە. فجاءت كندة إلى ابن زياد ب13 رأسا، یەعنی عەشیرەی کندە هاتە ئەرا لای ئیبن زیاد وە 13 سەر. حەساو بکەن، ئەوە 13 سەر لەلی عەشیرەی کندە هاورد ئەرا کوفە ئەرا ئیبن زیاد لەلی. هەوازن، عەشیرەی هەوازن مەعروفن، هاتن وە 20 سەر، 20 سەر وەپیان بویە. عەشیرەی تەمیم 17 سەر وەپیان بویە. عەشیرەی بەنی ئەسەد شەش سەر وەپیان بویە. عەشیرەی مەذحج هەفت سەر وەپیان بویە. و ئەو باقی جەیشەگە هەفت سەر وەپیان بویە. ئەیە گشتی باید حەساوی بکەید، تەقریبەن 78 سەر کەت. ئەیانە وەی شکڵە هاتنە ناو کوفە، سەرەگان ها پیان تا بارنەی بخنەی وەردەس ئیبن زیاد لە کوفە، لە قەسر الئیمارە، تا ئیبن زیادیش ئەمر بێدن پارە بێنە پیان و هەدیە و جائزە بێنە پیان و مکافەئەیان بکەت. خودا لەعنەتیان بکەدە. ئەو کاروان ئیمام حوسەینە کی لەتی بوی؟ کی لەتی بوی لە پیاو؟ لە پیاو بالغ کی لەتی بوی؟ ئەسیر بوی؟ گشتمان زانیمن ئیمام زەین العابدین سەڵام خودا لەبانی وەلیانەو بوی. ئیمام زەین العابدین وەلیانەو بوی، ئەوە یەک. حەسەن کوڕ حەسەن مثنی، باپیری ئیمام حەسەنە، کوڕ ئیمام عەلی، ئەوەیشە وەلیانەو بویە، جەریح بوی، جەریح بوی، روژ عاشورا نەمرد، جەریح بوی، فە ئشن علاجی کردن و بردنەی وەل کاروان ئیمام حسێنە وەرا کوفە. حەسەن کوڕ حەسەن مثنی. و زەید و عەمریش، ئەی دوانەیشە هەردگیان کوڕ ئیمام حەسەن بوینە. ئەوڵاد ئیمام حەسەن سەڵام خودا لەبانی و لەبانیان، فرە لەلیان لە روژ عاشورا مشارەکە کردنە لەو جەنگە وەل مەمویان ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانیان. زەید و عەمریش کوڕ ئیمام حەسەن وەل ئەو کاروانە بوینە، بردنەسان وە عنوان ئەسیر. کەی رەسینە کوفە ئەی قافلەی مبارەکە، ئەی کاروان مبارەکە، قافلەی ئیمام حوسەین، لارو بنەماڵەی هاتی، ژنی هاتی، دوێتی، خوەشکی، کوڕی، ئەوڵادی، ژن و دوێت و کوڕ براگانی، هین ئەنساری، هین ئەسحابی، ئەیانە کەی هاتنە ناو کوفە؟ رەسینە کوفە روژ 12ی محەڕەم. روژ 12ی محەڕەم چینە ناو کوفەوە. ئەهل کوفە گشتیان دەرچینەسە دەیشت، بان ئەی شارع و بان ئەی دەیشت، ناو ئەی دەیشتە و ناو ئەی کوچە و قسمێکی لە بانخانیە و نوڕت، توان بنوڕنە پیان. یەنە خەوەر رەسانەسە پیان ئیسە سەبایە تێریمن، ئەسارا تێریمن. برنیانە ناو کوفەوە وەی شکڵە. ئەهل کوفە بڕیگ لەلیان خەنن و خوەشی کەن، یعنی شماتە کەن و بڕیگ لەلیان گیرن و قەحر خوەن وەختە سەر ئیمام حوسەین دین و بنەماڵەی ئیمام حوسەین دین. سەیدە زەینەب سەڵام خودا لەبانی وتە ژنەگان، وەختە دیان گیرن وتە پیان: پیاوەگاندان سەرمان بڕت و ژنەگاندان گیرنە بانمان. چەیگەی تەناقوضە و چەیگەی ازدواجیە؟ عموماً فە بردنان ئەرا کورە، بردنان ئەرا قەسر الئیمارە را لای ئبن زیاد، خودا لەعنەتی بکەد. وەو حاڵە، وەو شەکەتیە، وەو ورسیە و تینی بردنان. نیشاننانە بان زەوی، نیشاننانە شوونی، ئەو شوونە لائق نیە ئەرایان. ئیمام زەین العابدین سەڵام خودا لەبانی خوتبە دا لە کوفە وە مەردم کوفە. سەیدە زەینەب سەڵام خودا لەبانی خوتبە دا وە مەردم کوفە. فاطمە سوغرا سەڵام خودا لەبانی خوتبە دا وە مەردم کوفە. خوتبە دان و وتنە ئەهل کوفە، وتن ئیمە وەو شکڵە نیمن ئیوە تەسەور کرینە، ئیمە لە خودانە سەبایەیمن و دەرچیمنە لەبان ئیمام زەمانمان و بەغی کردیمنە، وەو شکڵە ئیعلام وتیەسە پیدان. تەرە ئیمە ئەهل بەیت پێغەمەریمن، تەرە ئیمە ئەوڵاد پێغەمەریمن. یعنی ژنیک لە ژنەگان کوفە پرسیار کرد، یەکی لەو عەلەویەیلە لە بنەماڵەی ئیمام حوسێن پرسیار کرد، وتە پی: من أي الأسارى أنتن؟ ئیوە لە چ ئوسارەیگین هاوردنەسەدان؟ وتە پی: نحن أسارى آل محمد. تەرە ئیمە دوێت پێغەمەریمن. تەرە ئیمە لە تورکەو ناوردنەسەمان و لە دەیلەم و لە ڕووم و لە هند و لەی شونەیلە ناوردنەسەمان، ئیمە لە مەدینەو هاوردنەسەمان، هاتیمن ئەرا کەربەلا، لە کەربەلا سەرمان بڕین و هاوردنەمان ئیمە ژن و دوێت و مناڵ وە ئەسیری ئەرا ئبن زیاد. فە وەختە ژنەفتن ئەیانە نەو بنەماڵەی پێغەمەر و دوێت پێغەمەرن و ئەوڵاد پێغەمەرن، ئەیانە بڕیگ لەلیان فرە گیرستن و بڕیگ لەلیان لەعنەت یەزید کردن و ئبن زیاد، و بڕی لەلیان نەوەڵا خوەشی کردن. چە کردن؟ ژنەگان چین خواردن هاوردن ئەرایان، کەلپەل هاوردن دانە پیان، زانستن دینان وەضعیان، ورسگیانە، تینگیانە، بڕیان کەلپەل لە وەریان نییە، کەلپەلەگانیان داڕزیایە، کەلپەل هاوردن دانە پیان وە عنوان سەدەقە، خواردن، ئاو، نان، کەلپەل. ئوم کلثوم سەڵام خودا لەبانی چی برد لە دەس ئەو مناڵەیلە، ئەو خواردنە، ئەو خورما، ئەو نانە، ئەو کەلپەلەیلە کە بەشەو کردن لەبانیان، گشتی لە دەسیان برد و دارەوەی، وتە پیان: یا ئەهل کوفە، ئیوە نیزانین سەدەقە موحەڕەمە لەبانمان؟ ئیمە ئەهل بەیتیمن، ئەهل بەیت سەدەقە حەرامە لەبانیان، ئیوە هاوردین ئەی چتێلێ دینێ پمان وە عنوان سەدەقە، سەدەقە حەرامە لەبانمان. گشتی دارەو ئوم کلثوم. دویاوسا لەناو قەسر الئمارە لای ئبن زیاد یەک قسەی کەفتە بین ئبن زیاد و بین ئیمام زین العابدین سەڵام خودا لەبانی، و لەبان ئەو قسە ئیمام زین العابدین وسیا رویی، لەلی رخی نەچی، جواوی دا، ئەمر دا ئبن زیاد ئیمام زین العابدین بکوشن. سەیدە زەینەب خوەی خستە بانی و نەیشت ئبن زیاد ئیمام زین العابدین بکوشدن. وتە پی: حسبك يا ابن زياد ما سفكته من دمائنا أهل البيت. فە ئبن زیاد وت: وڵی بکەنە رای. فە ئیمام زین العابدین خودا نەجاتی دا وە بەڕەکەی میمگی سەید زەینەب، سەید زەینەب نەجاتی دا لە کوشتن. دویاوسا ئبن زیاد خودا لەعنەتی بکەت نوڕست دی یەک ژنیگە لە ئەخیرەو نیشتیە بان دەمچەوی دریایە، پرسی لە بانی وت: کیە ئەی ژنە؟ وتنە پی: یە زەینەبە دوێت ئیمام عەلیە. هەڵسیا تواست قەحرداری بکەت زیاتر، وتە پی: يا زينب كيف رأيت صنع الله بأهل بيتك وأخيك الحسين؟ سەید زەینەب وسیا پاوە، رخی نەچی لەلی. هەی دوێت ئیمام عەلیە رخی نیەچێت، وسیا پاوە لەوەردەم ئەو لەعینە، ئەو تاغیە. وتە پی: والله ما رأيت إلا جميلا، هؤلاء قوم كتب الله عليهم القتل والشهادة فبرزوا إلى مضاجعهم وسيجمع الله بينك وبينهم يوم القيامة فتحاج وتخاصم، فانظر لمن فلج، يعني النصر، فانظر لمن الفلج يومئذ ثكلتك أمك يا ابن مرجانة. ئەیە جرئەت سەید زەینەبە و ئازای سەید زەینەبە سەڵام خودا لەبانی. فە هیشتنان لە کوفە چەن روژیگ تا روژ 19ی محەڕەم. لە روژ 19ی محەڕەم یەزید خودا لەعنەتی بکەت رسالە کل کرد، نامە کل کرا ئبن زیاد، وتە پی: ئوسارە و سەبایەگان ئەرام کل بکەرا شام. ئەوەی عبارە: سرح الأسارى إلي، یعنی کلیانان بکە. فە ئبن زیاد ئەمر دا، حشترەگان هاوردن، سواریان کردن کوڵ حشتر و ئەسپ و دەریان کردن لە کوفە، رخیان چی عاڵم بکەفت وەلیانە و ضد ئبن زیاد بوست. لە 19ی محەڕەم دەریان کردن، رویان کردن وەرەو شام ئەرا قەسر یەزید خودا لەعنەت یەزید بکەد و فرە ڕی دویر و سەحرا و فرە بەدبەختی وە سەریان هاوردن تا برنیانە ناو شام. لەوریشە دین ئەهل شام خوەشیانە وە کوشتن ئیمام حسێن و فرە ئەحداث بوی و خوتبە دا سەید زەینەب لە شام و قەشمەر بەنی ئومەیە کرد و قەشمەر یەزید کرد. ئەحداثەگە فرەسە. من دی وەقت بەرنامجەگەم تەواو بوی. براگانم، خوەشکەگانم، داوا کەم لە خودا تبارک و تعالی وفقدان بکەد ئەرا عیبادەتی و ئەرا طاعەتی، وفقدان بکەد ئەرا خزمەت ئیمام حسێن و زیارەت ئیمام حسێن ان شاء الله. چەوڕیم بکەن تا سوو، شمە پیدان بنیشنە خێر، خودا وەلدانەو.